Kalo, thank you. I wang ka bang ap la si ini. Silung pi ai. Liame du group ke la mu. Si kina tau sa lu la da. Mi ka mo lang ko tak ki. Ani la da. A zang kenam bai lu teu la re. Kalo, thank you, guys. Me kang nun ra ta ka, kalo, kalo. Zangkua ting ran ya. Ai ya, ting ran ya na, zina ko ram ya. Hai pui tak te so. Ai le ting ran ne. Tang ne, tang ne, tak kai lu te du. Ehe, pepui tak teu lei be, ku ta teu hap ka dai rei be. Squash special. Boil. Ra ngau long gu special. Bakzi. Wa, kutung gu. Hardi, tangur. Rakchita ge.